cang 1 ihsin cang 20nak kha Pathian rinsan in kan rel ding ih, hi tawkah a thupi ah Jesuh in khawsia ih polhmi pa a damter timi thu kha a si. Ih cang 1nak ah Jesuh le a dungthluntu pawl cu Galilee tili khatlam ral Gerasen peng ah an va thleng a ti. Jesuh le a dungthluntu pawl hi leipar ih ke khual an tlawn lai ah, tu kannih san vek ih crusade sawm, speaker ding ih sawm ti vek he um kel lo ih, a simtu anmah sawn riangri in hmun tin ah an va pan vivo ih, Jesuh rori ke in nasa ten khual a tlawng ih, a khual tlawnnak hi a peng sawm siar, a peng za siar siar hla zetzet khual a rak tlawng. Cutawkah khuate ti lo, khuapi ti lo in a pan vivo, ziangah tile leitlun ah misual rundam ding, khawsia pawl ih ṭawnṭemmi, Setan ih ṭawnṭemmi phelh ding. Cucu leitlun ih a ratsan a si. Johan kuat 1 bung 3 cang 8nak ahcun leitlun ih Jesuh a ratsan cu Setan hnaṭuannak siatbal dingah hin a si a ti. Hi tawkah Gerasen peng an va thleng ih, Jesuh cu lawng sung ihsin a suah ve ten a ti. Cang 2nak ah, cutawkah thlan lungkua sung ih a ummi pa a ra suak ih, Jesuh a ra tong. Cu pa cu khawsia ih polhmi a si ih, thlan lak ih ummi a si a ti. Kha pa pakhat kha khawsia in a polh ih, khui tawkah a um ti asile, lungkua le thlan lakah a um. Himi zawn ah kan thu kan khor thiam theinak dingah kan hminsin dingmi pakhat cu, minung pangai kan umnak hi khui ah ha a si. Tin han sut a bang ta seh, kan thinlung te in rak sang kei ti. Minung pangai kan um cu, kan umnak cu khui tawk ha si tile, inn hi a si. Ti. Off day kan suak ih, park ah kan feh, beach ah kan feh, hotel phunphun, shopping mall ti vek ah, market a phunphun ah kan feh nain, zanlam ah khui ah kan feh ṭheu tile kan umnak inn ah si kan tlun ṭheu ti. Cule Setan in hna a ṭuan tikah, mi pakhat hnenah hna a ṭuan tikah, kan theih dingah ka duh zet le mi, kan cinken dingah ka duh zetmi cu, Setan in mi pakhat hnenah hna a ṭuan tikah, umnak hmun dik a suahsanter, a tlansanter, um lonak ding hmun ah a umter. Maw? Thlan cu zo pawl umnak saw tile mithi pawl umnak si. Lungkua te ti sile zu le va pawl umnak si. Minung pangai um lonak hmun ah Setan in a hruai a si cu. Lungkua le thlan lakah a um ti. Setan ih a polh ruangah a umnak a nu le pa ih inn, amai luangpi hnuai, a cennak run inn a tlansan ih, mithi lak, thlan lakah, lungkua lakah caan a va hmang a si cu. Kha himi zawn ah hiti zawng ten kanmai nunnak ah kan hun bel awk thiam theinak dingah ti. Kan umnak hmun dik tlansan in kan um lonak dingah kan um pang maw? Thlarau lam ih nun kan neihpi, kan zumtupi lakah si lo in, thlarau lam mithi zum lotu pawl lakah kan um pang maw? Kan rualpi kom ngaihmi le kan kom ringringmi te, kan piantharpi, kan rawngbawlpi, kurpi, kan thlacampi, kan zumtupi maw kan kom, khawvel mi zum lotu pawl ha kan kom ṭheu? Mi pakhat a sinak taktak theihfiang na duh sile a rualpi kommi va za vaw ti seh. Mi piangthar dik tak cun, a tlangpi thu in kan ti kei, a ringring cu si lo, a tlangpi thu in amai piantharpi a kom ṭheu. Piangthar ka si ti cing si zu tam a kom ringring kha cu thil cang thei si dingah ka ruat lo. Maw? Cule kha, umnak hmun dik kanmai inn kan suahsan pang maw? Cuti ti tikah, tuah ramdang ah kan um cio ih, hnen um ah siseh, company ah siseh, hotel phunphun ah siseh, hna kan ṭuan, cucu kan umnak inn ah kan um lo ka tinak lampang a si lo. Tahṭhimnak ah, Singapore ah um cing in, China ah um cing in, Malay ah um cing in, thinlung cu mai inn ih um a theih hokhaw. Maw? Cule, mai inn sang ah, mai khua, mai suulphumnak, mai luangpi hnuai ah, taksa um ringring cing in thinlung kha inn ih um lo a um thei. Kha kha neta lam ah kan run rel peh leh ding. Cu pa cu zohman in an kai thei lo, an hreng thei lo. Vei tampi thir cikcin in a kut le a ke an ṭem ṭheu nain, an ṭem tinten thirhri cu a ti cat ih, a ke ṭemnak thirhri tla cu a bot cat ṭheh. Zohman a kaihrem theitu an um lo. Vei tampi cu nu le pa in, pi le pu in, boss pawl in kha cumi cu a ṭha lo, sual hokhaw, na tuah lo ding maw? Khami na ti lo ding maw? Dawn rero cing ih dawn theih lo. Thir cikcin ih khih rero cing khih theih lo. Mizia, kanmah kan kawl. Kan thinlung hi hon ruat bang ta sehla. Khih theih lo, control theih lo. Sermon ngai lai khal ih thudang rak ruat man. Biakin sung to ching khal i thinlung chu khual tlawng. Vek a chu Salai Eng Lian i sermon mi ah, thla kan cham ṭheu, kan chibai awk vual vo ṭheu khi a awm tuk. Hre kha chu thla kan cham lai ah Aizawl kan tlawng i, Rangoon kan tlawng i, Falam kan tlawng i, Tahan kan tlawng i. Kan amen le hmun khat ah kan tawng aw vual voi. Thlacham ṭheh kan chibai awk khi a awm hrimhrim a ti maw? Rel duh chu thinlung hi hrem theih lo mizia kan kawl chiau. Chule, James sungah chun, kilkhawi theih lo, hrem theih lo chu kan lei asi ti lala. Kei tla hi ṭawng ka pai i, ka ṭawng tam ṭheu ve, a chan ah chun, mi huatnâk, mi thinhennâk ka rak ṭawng ngah ṭheu, ka ṭawng ṭheh ve ten, oi, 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 kei ṭheu ṭheu, hi mi ka rak ṭawng chu a pawi e, ka ti aw ṭheu. Kha mitin kan mizia, hrem theih lo mizia, tisa mizia kan kawl chiau. Hi pa khal hi hrem theih lo ti, thir chikchin in an hren khal le, an hrennâk a bawtchat chingching i zohman a kaihremtu an um lo ti. Chang nganâk ah, a sûn a zân in thlan lak leh tlâng lakah a vâk i, a au phah i, amah leh amah lungto in a sun, a ât aw phah rero a ti. Zokhal in a taksa hma an baih lo. Hliamhma an putter lo nan amah leh amah hliamhma a putter ṭheu. Vei tampi mi lakah kan mualpho ṭheunâk chu mi in in mualpho si lo in, kanmah te kan changvaih dân dik lo ruangah, tisa tuk i kan changvaih ruangah, mah te mualpho aw kan tampi ti au. Taksa tak kan hun rel leh sehla. Zu ri ching in bike kan hun mawng i. Kan bike mawn mi ṭha bik sisehla awm tak, bike mawn thiam bik ka si ti sisehla awm tak. Helicopter hnak i ring sawn in kan bike awn ring tak in kan tuah i. Mi khua tinah, kawtthler tinah, Kawl rawn dinhmun in maw kan tlân vivo i. A zin kel ah maw, asilole mi thawn kan pah aw, kanmah tein kan bah tla kha. Ziang dang si lo, kanmah leh kanmah hma kan baih aw kha rak si chu maw? Hi pa khal hi zohman in lungto in an sawh lo, an su lo, namte in an ât lo, asinan a taksa thi leh hnai sawh ding ko, pem um ding ko a tuah, amah leh amah a tuah aw. Ziangah Setan i a pawlh ruangah asi. Vei chan tampi Setan duh dân i ke kan kâr tikah, kanmah leh kanmah hma kan baih aw i, kanmah leh kanmah kan mualpho aw i, kanmah leh kanmah phurrit kan pe aw ṭheu. Asinan Bawipa i duh dân i kan kâr asi le, kan phurrit hmuahhmuah khal Bawipa in in sawn zâng i, kanmah leh kanmah Bawipa i thu in kan thuam mawi aw asi, kan Pathian sunglawi seh. Setan i control mi maw kan si? Pathian i control mi kan si. Hi kan taksa hi motor vek hi ka tahṭhim ṭheu i, kan thinlung hi motor mawnnâk steering vek sisehla. Pathian maw driver ṭuan ding, Setan maw? Na nunah na taksa control tu dingah Setan maw driver si ding, Pathian? Hi pa chu a taksa a control tu dingah Setan kha a sungah a um asi chu. Chule Jisu leh a dungthluntu pawl kha lawng thawn khual an tlawng i Galili peng, Galili tili kap Gerasen an ti mi peng ah an va thleng i, chu tawkah Jisu chu lawng sung ihsin a hawng suah ve ten, khai khawsia i pawlh mi pa in a va pan i, Jisu chu a hei hmuh i a va pan i, a va tlân lo li, a hmai ah khûk bil a ti. Setan kha hi hân sawng a thiam nasa. Jisu hi i dawi theitu, i siatsuah theitu, i ṭawn bet theitu asi ti a theih ruangah a tlawn i a va tlawn dungdeu i a hmai ah khûk a va bil asi chu. Setan hi a hrawkhrawl ngai, depde le depde, hrawkhrawl le hrawkhrawl. Falam pawl chun hrawkhrawl le depde chem khi hrawkde an ti maw? Na hrawkde an ti ṭheu i. Setan hi hrawkhrawl le hrawkhrawl, depde le depde tuk. Jisu hmaiah a khûk a va bil asi chu. Jisu thu thlun tum chuang si lo in, Jisu i ti nat lo ding lawng a beisei. Ka rel duh kan kai ngah maw? Bawipa, na duh duh na thu ka thlun ning ti a khûk va bil lo kha si lo i. Bawipa'n in ti na hlah seh ti i a khûk bil kha si. Vei chan tam zet chu Bawipa kan biaknâk hi thluasuah in pe seh ti vêl i Bawipa biak. Bawipa, kei hi na siahhlawh ka si, na sal ka si, na duh dân in sim awla ka thlun ding ti theitu zumtu chu kan mal zet. Bawipa hmaiah a khûk a bil i a aw neih patawpin a au. Maw Jisu, Chungnungbik Pathian i Fapa, nang leh kei hi ziang so kan seng aw? Pathian hminin ka lo dil, i hrem hram hlah aw ti a au chiamcho. Amah hremtu ding asi. A tikchu kim hlan ah ziangah sawn a rat? A tikchu kim hlan ah ziangah so hrem i tum a ti. Setan kha Thuphuan sung i rel vek si le, chan malte sung zangfahnâk chan a pêk i. Lehhnuah chun khur tawdeng bik i hrem leh kha Bawipa'n a tum. Chumi tikchu le kim hrih si lo, keimah hrem ding in maw na rat, zangfah ten i hrem hram hlah. Maw Chungnungbik Pathian Fapa, nang leh kei kan peh tlai aw lo, kan seng aw lo a ti hin ah chun. Kawlṭong han sang le, kan seng aw lo, kan pehpar aw lo. Pathian hmin in ka lo dil, i hrem hram hlah aw. Hi Satan hi Jesuh ih hmai khuk a bilnak san kha Jesuh ih hrem lo dingah a si. Asinan Jesuh ih thu thlun le na duhmi ka tuah ding ti lampang cu a tel rih lo. Hi bangtuk ih aunak cu Jesuh in thlarau siava, hi pa sung ihsin suak aw ti a rak ti ruangah a si. Jesuh kha ziangkim theitu a si ruangah a tlun zo, Marka bung 4 cang 35 lam in kan hun siar asile, tili khatlam ral kan va feh pei tiah Jesuh in a sawm. A tlunlam kan hun zoh vio asile, tlangpar thuzirhnak thu kha si. Mipi tam zet Jesuh in thu a zirh rero ih, Jesuh ih thuzirhmi an ngai rero. Cumi laiah mi tam zet tansan tahrat in, tili khatlam ral ah feh uhsi tiah Jesuh in a sawm. Ziangruangah tile, khawsia ih pawlhmi run a ṭul ti kha Jesuh in a rak thei cia. An hmuh awk hlan ihsin Jesuh in a theih cia ruangah, kha pa ih sung ihsin suak dingah Jesuh in hla ral ihsin thu hei pe cia zo. Bawipa a ṭong tikah khawsia ramhuai pawl hi an ṭih ih, thlisia tisuar khal an dai ih, damlo an dam ih, riahsia an lungawi ṭheu. Curuangah nitin na nunnak ah Bawipa ṭong tam aw sehla, na nun ih khawsia, Satan kan ralpa ih thil ti theinak tla nehsak in a um ding a si. Cang 9-nak ah, Jesuh in na hmin cu zo so a si ti a sut a ti. Cu pa cun ka hmin cu Burpi a ti. Hihi Mizo ṭong cun Nuaia a ti maw? Cule hitawkah Burpi timi hi Legion an timi, Latin ṭong ih lehmi a si ih, tampi tinak a si. Rom ralkap bur khat kha ralkap Legion khat an ti ih, cucu ralkap 6,000 tluk an um. Kannih Kawlram in battalion khat kan ti sile, ralkap 1,000 an um. Rom ralkap ih Legion khat timi cu ralkap 6,000 umnak a si. Ka hmin cu Legion ka si, Burpi ka si a ti ruangah, a sungah khawsia 6,000 hrawng an um tinak a si cu. A tam nasa hokhaw ti aw. A va kawl tam ve, a sung ih luttu khawsia an va tam ve, na ti tla si men thei, na sungah ka sungah tampi khawsia an um ve tla si men thei hokhaw ti aw. Thikthu siatnak khawsia, ngol hmannak khawsia, thintawi tuknak khawsia, ngiau kiah ringringnak khawsia, maw, mai thu lawng duh tuknak khawsia, mi tawtawh duh tuknak khawsia, thuphan per duh tuknak khawsia, kanmai sungah tla rak um lai tla si mai thei. Maw? Malte group sung ih ṭuan le khal a si e, kei vek men cu e, ziang ṭhathnemnak hman nei ka siak la ti ngol ngui ngo tla, khawsia ih pawlhmi ci khat hokhaw si. Ngol ti hi Bible ah man sal san ni ko la tampi nan hmu ding. Bawipa duh nge cu. Cuihsin mai thu lawng duh tuk, rualpi thu thlun tum lo. Meeting caan khal le mai agenda tin sile ṭuan phur emem. Mai agenda tin lo ve ten ah, an ngai timi si, kei si ka thei ve la ven man tuah men hai seh ti ngui ngo ringring. Khawsia phun khat nei thotho hokhaw si. Thil ti ding tinte lem cawk ṭul ringring. Group tin, kawhhran tin, khaw tin ah kan kawl hluh kha ve. Nannih group cu nan um ka zum lo, nan tlai tluang zet. Kha bang pawl kha famkim lonak leiram a si ti famkimtu a si maw? A sungah burpi, nuai a timi a um a si cu. Cu pa cu, thlarau siava pawl cun cui ram ihsin dawi hlo dingah Jesuh cu a dil ciamco, dawi hlo lo dingah Jesuh cu a dil ciamco a ti. Jesuh hnenah dilmi a nei nan, i thlawsuah aw, mal i sawm aw ti lampang si loin, hi ram ihsin i dawi hlah ti vial kha khawsia ih dilmi a si. Cule cutawk kiangkap ah tlangmual a um ih vokrual tampi an tlang. Thlarau siava pawl cun Jesuh cu, vok hnenah in thlah awla an sungah in lutter hram aw ti an dil. An dil vekin a fehter. Hai, thlarau siava pawl cu cu pa sung ihsin an suak ih vok 2,000 sungah an lut. Cule vokrual cu 2,000 hrawng an si ih kham hrap ihsin an vung dawp ciammam ih tili sungah an tla that ṭheh. Thuhmaisa lamah ka rel zo mi pakhat, khawsia in mi a pawlh a si le umnak hmun dik a tlansanter ka ti kha. Pa pakhat pa a pawlh ih an inn a tlansanter ih tlang lakah le thlan lakah le lungkua lakah a umter. Vok rual sungah an lut lala ih rawl an hawlnak, tlangmual an tlan reronak ihsin khamah a dawpter. Umnak hmun dikah um lo, Pathian thu sungah um lo ih tisanak, beer le zu le rittheihnak phunphun innak ah na um si ahcun khawsia in lo hruai tinak ho kha si. Cule hihi, Jesuh in sia pawl kha vok sungah a lutter loin lungkua maw, thingkua lakah maw dawi teh theih lo sawm ti tla kha thusuh ding tampi a chuak zet. Sinan tuizan ah kei hiti zawng ten rel ka duh. Vok 2,000 hi a man han tuat hnik sehla ti aw. Tu ah kan umnak khua ah vok sum nga hi ting 10 hrawng ih rel theih si. Vok sum nga kha ting 10 in hun tuat bang ta sehla vok 2,000 cu ziang zat ha si ke? A man tam nasa ding ti aw. Mi pakhat runsuahnak dingah vok 2,000 thih thluh Bawipa in a siang. Bible a sim tum mi sim a si lo cu ka thei lo nan, hiti zawng ten thazang kan lak theinak dingah. Tu nannih tla, nan group tein hna nan ṭuan tlang ih, harsa zet in mi hnenah hna ṭuan rero nan si cingin, thlarau hlo runsuahnak dingah tiin, dollar siseh, maw, rupee siseh, ringgit siseh, paisa nan thawhkhawm ih, camping nan tuah ih, crusade nan tuah ih, paisa nan cem mi hi, khaw khat ah, a si lo bik tulai tla cun a mal bik a ne sung ting 10 nan cem ka zum, crusade tuah ah maw. Ne sungin, camping sinsin tla cun ting 100 lai ṭul thlang, tulai camping tuah ding cun ti. Rawl ei in tiang va dar thluh ding cun ting 100 lai ṭul ding hun kha si. Tahṭhimnak ah camping kan tuah ih ting 100 kan cem ih thlarau hlo pakhat te lawng kan kai. Ti tung cu kan hlawhtling lo si, thlarau hlo kan kai mal tuk aw ti ding si lamlam lo. Ting 100 kha a ken in keng awla, a lei zawng in a lei hawl tum awla, thlarau hlo hi lei theih ding ci si lo. Thlarau hlo runsuahnak dingah ting 100 kan cem kha a phu tuk, a man tuk. Crusade tuahnak ah ting 15, ting 20, ting 10 kan cem ih pakhat te mi hlo kan runsuah ngah si khal a man tuk, a phu tuk. Khaw lamah kan nau le, kan tantak mi kan nau le lakah zu tam a ti ve an um maw? Kan nu kan pa piangthar lo in kan hmu maw? Home crusade kawh sak aw. Maw, ting 5 ting 10 cem si hmanah, mi pakhat in rundamnak a co si ahcun a man tuk. Cule hihi Jesuh ih duhnak a si lo ih Jesuh ih siannak kan ti ke. Thil hi kan sian mi pohpoh hi kan duh mi si thluh lo. Maw. Vok rual sungah an tlang le, cule hihi Bible hrilhfiahtu pakhat cun vok rual sungih luh a siannak hi a ti. Judah ram sung hrimhrim ah Israel dan ah voksa hi ei thiang lo a si. Ei thiang lo timi ramsa lakah a tel vok kha, curuangah Judah ram sungih an zuat ruangah Jesuh khal in an thih thluh poi ih a ti lonak a si ding tiah William MacDonald cun a hrilhfiah. Maw? Ransa dang si loin vok kherkher 2,000 thih thluh a siannak san cu, voksa ei lo mi miphun lakah vok zuat sian lonak ramah vok an zuat ruangah, curuangah Jesuh in vok sungih luh a siannak khal a si thei ti maw. Khami cu thukhat ah kan ret ding ih, a dil vekin a fehter hai. Vok cu vok 2,000 an si a ti. Hi tawkah legion kan si a ti tikah legion khat ah ralkap 6,000 an um. Cu si ahcun vok pakhat ah khawsia paziat an co pei ti le pathum fingfing an co ding tinak a si cu. Kha pa hi sungih um mi kha 6,000 si bang ta sehla. Legion khat ah ralkap 6,000 an um ti a hnuai hrilhfiah ruangah khawsia kha 6,000 an si ahcun vok pakhat ah khawsia pathum fingfing an lut ding tinak ve a si cu. Khami lam cu capo deuh maw. Cu zat cek si ti kha Bible cun a ngan lo nan ka ruahnak men a si cu. Vok khaltu pawl cu an tlan ih cuih thuhla cu khaw sungah le lo lakah an sim ciamco. Mipi pawl cu thil cang mi zoh dingah an va feh a ti. Hi pa hi khawsia ih a pawlh laiah inn a suahsan lawng tawk loin a thuamhnaw a hlihter ih taklawng in a um ṭheu a ti. Taklawng timi hi sullam tampi a nei ding. Kan Laimi in kan rel ṭheu mi cu ningzak tuk kha taklawng. Taklawng um vek rori ka si, ka ningzah dan cu kan hun ti kha. Ningzah tuknak relnak kha taklawng ti rel ṭheu kha si. Rel duh cu khawsia thu vekin, Satan thu vekin kan nun si ahcun kanmai thinlung sungah ningzahnak timi hi kan nei cia. Maw? Ningzak ko khawsia cun in tuah ṭheu. Mi hmai in mualphoter, mi hmaiah in ningzahter ṭheu. Cucu Satan kan ralpa ih hnaṭuan dan a si. Mipi pawl thil cangmi an va zoh. Jesuh hnen an thlen tikah khawsia burpi ih a rak pawlhmi pa khal an va hmu. Cutawkah cun a to ih hnipuan hruk in lungfim tein an va hmu. Zokhal ih kaih theih lo, zokhal ih hren theih lo, thir cikcin khal ih khih theih lo kha Jesuh ih aw a hnenih vei khat a thlen si ahcun zawn lung zet in cupa cu a to si. Kan Pathian sunglawi seh. Tu ah na naupa, na upa, zu tama nun sim theih lo, sungkua tibuai ringringtu ciaṭhua na nei tla si men thei ti. Ṭuan suah neih lo, ṭuan ciaṭhua rero. Maw? Zu in hlah ti khal ih in aw ti vek, in sinsin, buainak tuah ringring, nun sim a thei theih lo, sungkua lakah nan nei men thei. Kei khal in ka nei ve. Minung dan ahcun beidong can hi tam zuak zo. Kei tla kan nauta bik hi, anmai ṭong dan ten tamaro si ve thlang cu. Zuri camping, hmun tinah crusade camping cun ka vak hnawhnaw lai, inn lam va tlun ih mai nau ri burbi va hmuh cu thin hi a bang duh zet. Asinan ka beidong lo, thla ka cam rero ko. Kannih in thu kan sim thei lo si hman ah ni khatkhat cu Bawipa a rung ṭong tikah kannih sim hnakih ṭha sawn in Bawipa in a nun a tuah ṭha lai thei ti beiseinak kan nei. Ka thlacam tamnak kan ti ding maw? Thlacam dingih in cawkphurtu ka ti ding maw? Thlacam dingih in miss call tu ka ti ding ha. Cuvek ah ka ruat. Unau lakah, nu le pa lakah, sungkhat lakah, cuvek nan nei maw? Beidong hrih hlah, Bawipa in a nun a tuah ṭha lai thei. Amah hmangin thlacam ah lo miss call tla a si thei ho khaw. Maw? Jesuh in kha a sungih khawsia a dawi suah taktak ahcun, kha to ti ih thupek ṭul nawn lo in, zawn lung zet le lungfim zet in Jesuh ih ke hramah a to ti kherkher ka duh tuk. Kha Jesuh thei an ton awk hlanih a nun cu ziang ha? Mai inn a suahsan, umnak hmun dik a suahsan, a kom ṭheumi minungpi a suahsan, mithi lakah a um, thlan lakah a um, lungkua a um, tlang lakah a um. Cucu a um dan cu a si. Vei tam zet cu mai inn hi hotel vekih hmang kan tam tuk. Maw? Kan Lai mino tam zet, nunau kha siseh, mipa kha siseh, a hleice in mipa lakah kan um cuang ram sungah maw? Mai inn hi hotel vekih hmang. Hotel hi ziang vek ah so kan hman ṭheu tile, khual kan va tlawng, hotel kan va riah tikah riahnak le rawl einak fangih hmang ti. Zing hung thawh veten, ei sa, mai riahnak hotel ei lo le dawr dangah va ei. Vak vivo, khaw sungah vak vivo, vak vivo. Thim hnuah tlung ih riahnak lawngih va hmang. Thaizing zingpit vang vete ih suak. Mai inn rori nu le pa ih tirhfial ding khal um dah lo. Ka nu ziang ha ṭuan ṭul, ka pa ziang ha ṭuan ṭul, sut dah lo. Cule tu fala tlangval cin tla cun suh hman ṭul lo in ṭuan ṭul tla cu kan theih thluh ko cu ti aw. Inn lamih sawr ding um dah lo. Maw? A fala tlangval si ruangah rawl suan lo ding ti um lo pi. Maw? Inn lam thianfai hna hnaṭuan lo ding ti um lo pi. Innsang khat kan si ruangah innsang lam hnaṭuan sawr ti um dah lo. Khawlak hlirhlir ih leng. Zan nai 9, 10 hnu ih tlung, tlun veten rawl bel kau. Zinghnam bangih zanlai coka lamih rawl einak maw hawl rukro. Thaizing tlai zet ah tho, thawh veten khawlak ah leng. Mai innah um lo ih a leng hlirhlir kan um tla khaw, khawsia hnaṭuan phun khat cu a si. Satan hnaṭuan phun khat a si. Hlohtlau phun khat a si. Maw? Hakha kan unau pawl dan tak ah tlau bak a si, tlau bak. Hi pa khal cu khawsia pawl ruangah a inn a suahsan ih, a khua a suahsan ih, mithi lakah a um. Asinan Jesuh a hnenih a hung ṭong ih, Jesuh thei an ton awk veten, Jesuh ih ke hramah lungfim ten a to, hnipuan tla a hruk duh ih, zawn lung zet in a um. Rel zo vekin taklawng ti cu ningzakza relnak a si. Hnipuan a hruk ti a hon ngan kherkhernak cu Jesuh in a nun a thuamsak tinak a si cu. Hiti te han rel hrih sehla, Thuthang Ṭha um lo bang ta sehla, Laimi kan dinhmun tla hi aw, mak ngaingai mipa pawl in biar an man kaih cu vial. Nunau pawl in puanfen te an feng ih, ṭang ah an zahmawh pawh te huhnak te, puan thai puanfen te an ṭawn ih, an zahmawh humhnak an puanfen te an veng. Cu vial kha Laimi in hlanah kan rak thiam tawk si. Thuthang Ṭha, Mirang ram ihsin, American ram ihsin, kan Lairam ah Carson le Laura te nupa in an han keng ih, Jesuh Thuthang Ṭha in sim rualrual in, khawlawk dan in zirh ih, hnipuan hruk dan in han zirh ih, tu ah hnipuan mawimawi san man takih kan hruk theinak tla Jesuh Khrih le a Thuthang Ṭha ruangah a si. Mi lak kan va thlen ah kan duai nawn ce lo. Tuta cu san kan man ti hman a bang nawn lo, san kan lan zik zuakzo thlang a bang. Aw, kan hnipuan hruk dan. Sahmun thiam cun tulai fala pawl cu an skirt a cing tuk ih, tuhnu kum 10 hrawng cun an skirt hnakin bawngbi te tlau sawn thlang ni. I rel duh cu hnipuan san man taktak tla kan hun hruk thei vivo thlang ih, ziangruangah, ziang sut hi kan thuam awk thei, Thuthang Ṭha ih a kentelmi thotho kha si. Jesuh ih thu cu kan thlarau hrangah rundamnak lawng si loin, kan taksa in thuam mawitu khal a si, kan taksa damnak khal a si ih, kan taksa hrangah thluasuah khal a si thotho si. Kan Pathian sunglawi seh. Hi pa hi Jesuh in Satan ih ṭawnhremnak ihsin a runsuak lawng tawk loin, a taksa rori zahkai dingin a ningzahnak taklawng in umnak hmuahhmuah a thuamsak. Cuih thil a hmutu pawl in khawsia pawlhmi pa le vok rual parah ziangvek thil a cang ti kha mipi pawl an sim. Cule an ram tlansan dingah Jesuh cu an dil ciamco a ti. Hi mangbangza si, kei tla ka siar tinte ka mang a bang. In campi aw tin dil sawn lawn, kan ram in suahsan aw ti an dil ciamco cu te. Mina tampi kan khua tidam ding um, ra cam rial, ra tidam aw. Khawsia pawlhmi tla tampi an um lai, in ra tidamsak aw. Asilole, rundamnak Thuthang Ṭha sim ṭul tampi um lai, in simsak aw tin Jesuh kha kai sawn lawn, an ram ihsin suak dingah Jesuh cu an dil ciamco a ti. Ka mang a bang nasa, himi study ka tuah, hrilhfiahnak ka kau ih, hrilhfiahnak ngantu pakhat cun, ziang dang si lo, Jesuh le dungthluntu tam tuk a nei. Khai Kristen peng kha an ram sungah mi farah peng, mi farah ram an si tikah an ram sung ih a cam si ahcun Jesuh le dungthluntu pawl hmuah an cawm a ṭul ding ruangah ei in ding cawm an ngam lo ruangah in tlansan aw ti an dil lah a si tiah hrilhfiahtu mi tu ka relmi William MacDonald cun kha ti hrilhfiah. Ziang va si hmanh ah, kha tin kan tan hrih ning. Cang 18-nak, Jesuh cu lawng sung ih a luh zawngah khawsia ih rak pawlh dahmi pa cun na hnenah ka feh ve pei, ti a dil. Tlang lak ih um a tum nawn lo. Thlan lak ih feh sal a tum nawn lo. Lungkua ih luh sal a tum nawn lo. Jesuh hnen ih um kha a hril sawn thlang. A hnuai kan man siar peh ding. Asinan Jesuh na duh lo ti hi mangbangza si lala ka ti. Kei hi Jesuh si bang ta sehla, tin ka hun ruat tawi. Kha tin ka damtermi in in dil sel a si, ka kiangah um aw. Nangmah te na um le khawsia tla an ra sal ke, a lo luhhnawh sal pang nang si, ka hnenah um aw, in thlun aw, ka ti ka zum. Asinan Jesuh cun a ti lo. Ziangruangah, asilole, ziang saw a fial Jesuh in, i thlun aw ti loin ziang saw a fial? Na inn ah va tlung sawn awla, na sungte pawl hnenah Bawipa ih a lo tuahsakmi va sim sawn aw. Na inn ah va tlung aw, ti kha fial si cu, ha? Tuzan ah hitin, na inn ah tlung aw, ti kha kan hun rel leh ke. Cu si ruangah China ihsin inn ih tlun tinak lampang si lo. Singapore, Macau, Malaysia ihsin inn ih tlun ti lampang si lo. Rel zo vekin, mai inn ah thinlung ret lo tampi a um theih. Mai innsang, mai u, mai nau, mai farnu, mai ṭapa hnakin, mi fanu, mi ṭapa. Maw? Ngai thupit sawn a theih tlat. Mai sang hrang ih ṭulmi kuat dah lem lo, pawlkom fellowship hrang ih sumpai thawh hmang zet a um theih. Veikhat zan ah ka rel zo. Kannih zumtu cun a pakhatnak ah Pathian kan ret ding hi si. A pahnihnak ah kan innsang, a pathumnak ah kawhhran, a palinak ah pawlkom le a phunphun hong si thlang ding. Kha, kannih cu Pathian cu pakhatnak ah kan ret, kan ti cio ke. A pahnihnak ah kanmai group ti tla si men thei ko. Kanmai pawlkom ti tla si men thei. Kha, a pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah innsang, a pathumnak ah kawhhran. Hi tivek ten ke kan kar deuh do si le ziangtik khalah feh sual kha a thei lo. Maw? A palinak ah pawlkom dangdang kan telnak phun kip ah theitawk suah ding cu si. Asinan mai innsungsang hna hmanh ih thil dang kan ngai poimawh a si ahcun, Timote kuat 1 bung 5 cang 8-nak ah, a innsungsang a ngaihsak lotu cu zumnak dungtun a si ih, zum lotu hnakin a sual sawn a ti ho ko. Maw? Cu hi pa khan na inn ah tlung aw ti. Mai innsang ngai thupi lo ih thil dang ngai thupi sawn kan si ahcun, kan thinlung kha kan innsang kan tlung pei. Lairawn dinhmun in kan hun rel ke. Tlangval pawl in hun rel thok sehla. Mai bual awknak ding rori hmun mahte tipam paih lo, zitin mawṭaw nei lo pawl kha bung bai thawi tipam thiam zaw si cu ti aw. Mai bualnak ding rori hman ti pam paih lo. Mai unau le mai nu le mai pai pan chia ringring. Fala va leng i, len mi fala hnipuan sawp ding van vun peng hnen hnen. Chui fala hnipuan sawp lai va leng khawi, ti la pam sak kem ti, phur tak i va pam thiam sau. Ai, keimah te pam ni na kut zawng pang ti khal ah, extra la na han sia ti, ti pam sak thiam am. Mai in ah hmuah ti pam paih rih lo. Na thazang kha na in ah na nu le pa in lo sawr hai seh. Maw? Zan thing tik kan si le chu in hnuai ta zan thing vong sar vong luh a ṭul si khal le nunau le nauhak lawng luh ding ti um chuang lo pi tlangval kan luh a theih si si. Maw? Mai in ah hmuah ziang lam in lam hnaṭuan a bawm tum i tum lo. Fala in ah hmuah tawzang tak. Chu vek kan si ah chun in ah kan tlung kei u. Chu le fala khal le chu thotho. In lamah tlun chanah nu le pa hnaṭuan tun ringring. A kut le phone te an erawh teh si pang kei maw ti phone kai ngelthai ringring. In lam hnaṭuan tum lo. Kan nu si mi pitar te hmuah a chet zial a ṭai, bel a rawt, rawl a suang, hmun a phiat. Tohkham sau ban le a hmawng te an erawh teh si kei maw ti tohkham sau ah it ngil ngil i phone thai riro. In lam hnaṭuan tum lo kan si ah chun kan taksa in i a um lawng si lo in kan thinlung khal in ah kan tlung pei u. Na in ah tlung aw Jisu na fial hawk aw hi pa hi. Rel zo vekin mai luangpi hnuai ah um kerker si thinlung mai in i um lo a um thei hawk aw. Na tawzânnâk, na khulrannâk, na hnaṭuan paihnâk, na lâwnnâk pâwl kha fala tlangvâl hrang lâwng si lo in na insâng hrangah tlunpi ve aw. Mi lak suah rualpi va kawm ah hmuah hni dawr dau, ka tlek le tlek lo hni dawr dau ringring. Oi, oi, kawm a nuam tuk nêl um tuk, hnih le paih si, ṭawng le paih si ti ding khawp i mi lakah chu ṭha ngâi ngâi. In ah chun ṭo ruah sur ding bang i dup ṭiam ṭiam. A hmur hnuai lam hi nga se tluk lai rit ding ti siawm tak i pir hleu hleu. Ṭawng sun i vin hluk hlau a um thei. Mi kan kawm nêlnâk kan min hmai pan kan ṭawngkam tla kha kan insâng ah tlunpi u se. Ti. Mi pa hrek khat khal le mai in ah hmuah tum biau biau. Nu le pa khal biak hmasawng um zah. Mi lakah hmuah, fala hnenah hmuah a ka pur khal ah mi keu zik lo, til tham kha se, hua zik lo ti ding khawp i ṭha tlai tluang maw. Mai in lamah hmuah tum biau biau, a biak i biak theih lo. Chuvek kan si ah chun kan ṭhatnâk, kan zâidamnâk kha in ah tlunpi u se. In ah tlunpi u se. Maw. Hrek khat le chu biak in sung khawm ve ten, Hallelujah ti ban phar i lâm. Ayo, Bawipa ṭha tuk. Kei ka hrangah Bawipa ṭha, ka insâng hrangah Bawipa ṭha, khawm sungah chu thlarau mi tak vek. Biak in ah thlarau mi, in lamah thlahrang mi tam tuk ti hi. Biak in i thlarau mi tak vek i um si. Pathian thangṭhatnâk ding i zabeng law tak, kut hâwi law tak, in lam i mai fa le king law zet lala. Mai na le king law zet lala a um thei. Thlarau mi kan sinâk hi biak in ah a lang ding a si lo. Kan thlarau minâk kha biak in i hman ding a si lo. Insâng ah le kan tlanlennâk kha si kan hman ding. Biak in chu Bawipa kan thangṭhatnâk ding hmun a si. Maw, ka rêl duh kan kâi ngah maw? Biak in chu Bawipa kan thangṭhatnâk ding le a thu kan ngâinâk ding hmun a si. Kan thlarau mi langternâk ding hmun chu kan in ah le kan kawm mi rualpi lakah le kan tlanlennâk hmun tinkim ah hin a si. Pa pakhat pulpit pâr in sermon i, tuisun kan thupi ding chu duhdawtnâk si a ti. Duhdawtnâk thupi rawn târ. U le nau le nu, duhdawtnâk ti mi ṭha, ṭawng phun kim thiam in vân ṭawng khal thiam khal sela duhdawtnâk kan neih lo ah chun ziang kha sân a tlai lo. Churuangah pa pâwl, nan nupi pâwl kha ni khat vei khat tal ka lo duh ti ṭheu au. Ṭawngkam vin khal in be aw hlau. Insung sâng hi kan duhdawt tâwnâk ding hmun a si. Nu pâwl tla nan pasal kha ni khat vei khat tal ka lo duh ti ṭheu au. Duhdawt tu ten ṭawngkam nem ten min hmai ṭha ten be aw u si. A hon sermon dum ta ve. A sermon lai ah a nupi in a fale pâwl a kawi. Ra u, ra u, ra u, kan tlung ding a ti. Fale pâwl in ka pa sermon lai hi. Biakinn sin suahpi, zamrang thei tawkin vik vek, vik vek in an va tlung, inn biakinn kiangte a si in. Ka nu, ziang so kan ti zik? Ka lo fialmi tuah zang. Cikte, nang bizu sungih kan hnipuan hmuahhmuah dip sungah san thluh aw. Pukte, nang coka cawngih kan pakan hmuahhmuah tawng sungah san aw. Kiaute, nang bizu pi sungih kan blanket le kan rizai hmuahhmuah phur. Ka nu, khua kan tlan tum maw, ziangah so? Tlan hlah, zamrang uh, na pa sermon ṭheh hnek ding a ti. Cucu an hnipuan hmuahhmuah an hei phur ih biakinn sungah an va lut lui lo fam te. An pa sermon thawt zet laiah a von zoh ih an nufa pawl, an puan tom, an bungbel, an khokheng, an hnipuan. Biakinn sungih an ran phurh zat hin heh tuk ih, hei, nan aa maw si, ziang so thil ri thei biakinn sungih nan rung luh? An nu in a thil phurh phah cingin cun, pulpit parin le duhdawtnak thu na sim si, inn ah hmawh in vawk, in tal, in kawk, in rai ruangah biakinn sung hi in duhdawt theinak si pang na hlam tiin kan ra vai tum ti. Ka rel duh kan kai ngah maw? Pulpit par lawngin duhdawtnak sim dumdo ding si loin, mi kan duhdawtnak kha inn ah tlunpi ding si. Kan nu, kan pa, kan u, kan nau. Online lawngih ka nu ka lo duh tuk ti, Mother Day post thiam cu. Mother Day le Father Day hi lemcannak ni ci khat a si. Ka rori in ka pa ka lo duh tuk ti veikhat hman sim dah lo, online ka pa ka lo duh tuk. Phone kha sawm papa, FB sawm papa ti. A tak ah maw, nu le pa ih tir si kha, kei lawnglawng fial, mi na tla fial ve, ka nau tla fial ve, kei lawnglawng. Nu le pa hman vin lo lo. Online par le ka nu ka lo duh tuk, ka pa ka lo duh tuk. Online kan duhdawtnak, online nu le pa kan duhdawtnak kha inn ah tlunpi in, ka nu, nangmah vek nu ka lo neih cu ka va vannei ve. Ka nu ka lo duh tuk, ka pa ka lo duh tuk. Sim ding kan si si. Ti. Inn ah tlunpi ding hi kan va nei tam ve. Mah innsang hrangih sawr thei dah lo. Mai fala, mai tlangval hrangah le tawzang tak hi ka man ti ringring. Kan si ahcun, kan khulrannak, kan hnaṭuan thiamnak, kan thazaang, kan ruahnak kha inn ah tlunpi uhsi. Kan mithmai ṭha, kan duhdawtnak thinlung, kan zaidamnak inn ah tlunpi uhsi. Ziangruangah so inn tlun a fial? Rel zo vekin inn a suahsannak hi a rei, a kum maw a thla maw ziang ti a rei theih a si lo, Bible ah ngan lo. A nu le pa in a thazaang an sawr nawn lo, an sawr thei nawn lo. A thi a nung a dam zo khal an thei nawn lo. A nu le pa in le an thei nawn lo. Curuangah a damnak kha a nu le pa in rak hmu hai seh, a pakhatnak ah. A pahnihnak ah a damnak thazaang le a tikcu caan ṭha kha a nu le pa khal in sawr ve hai seh. Cule, mi hnen lawngah si loin, anmah innsungsang ihsi thawkin, a parih Bawipa ih ṭhatzia le a hrangih Bawipa ih a tuahsakmi sim zirh ding kha Bawipa in a fial. Group ah cun tetti khan ṭheu. Biakinn sungah tetti khan ṭheu, lungawi thu sim ṭheu. Inn lamah hmuh, ai ka nu Bawipa ih ṭhatzia hi aw, ka pa Bawipa ih ṭhatzia hi ti, inn lamah Bawipa ih ṭhatzia rel dah lo kan si ahcun kan rel tumnak kan ṭhelh tla a si thei. Curuangah kha inn ah va tlung sawn awla, Bawipa ih a lo zaangfahnak le a lo tuahsakmi thuhla pawl cu va sim sawn aw. Jesuh thu si. Cu pa cu a va tlung taktak ih, anmah innsang ah siseh, Decapolis a ti ih, himi Decapolis ti hi, tuih Europe kan ti vek ih pawlkom pakhat relnak a si, kan ti ding maw? Khua pahra komkhawm kha Decapolis an ti. Cumi cu hlanlai hi kan Thukam Thar le Thukam Hlun laklawh Alexander the Great in leitlun pumpuluk a rak do ih a neh ih, a nehnak tinkim ah amah Greek ṭong zirhtu ding siasiamah a ret vivo ih, leitlun pumpuluk Greek ṭong kan hmang ding ti ih nainganzi rak tuah, ral rak tho pa a si ih, cutin Israel ram kha a va neh ih, cutawkah Israel ram sung Greek ṭong zirhtu dingah Greek mi tampi a hei ret ih, cule Greek lalnak kha a rung cem ih Rom in a rawn uk thlang ta ih, Greek pawl kha khatin khotin mi lakih um viau ding le an duh lo, Israel pawl le kah pi an duh lo tikah Israel ram sungih Greek mi khai Alexander the Great ih a rak ret takmi pawl kha hmun khat ah a komkhawm ih khawhra khua a pe ih, cuih khawhra komkhawm kha Decapolis an ti. Kha kha theih ko na maw? Khai tuni kan rel zo mi vawk zuatu pâwl khal chu i Decapolis ram sung ta mi an si ko ding ti kha Bible thiam pâwl an hmuh dân chu si. Chu tawk Gerasene peng thawn a nâi awk te ruangah chu i Jisu i a tidam mi pa khal, Jisu i a zangfahnâk thu, Jisu i a tuahsak mi thu pâwl kha a sim chiam chiam i, Jisu hrangih palai, Jisu Krih Thuthang Ṭha simtu ah a hung chang asi. Jisu theih an tawng aw hlan ah chun khawsia in a pawl i, tlâng lak leh thlan lak leh lungkua lakah um nan, Jisu in a pan i, a pawltu khawsia a dawi hlo sak ve ten, Jisu i kehram ah zawn lungzet i a to hnuah, Jisu hrangah palai ṭuan in Thuthang Ṭha sim i tlâng aupitu ding ah leh mâi in lam ah a damnâk tlunpi i, rundam a sinâk tlunpi ngahtu a rung asi. A thu kan rêl mi kan zate hrangah kan Pathian in thalmal in sawm sak seh. Amen. Amen. Kan chairman tu kha ti a lai simpi bak lo i, keimah âi ka run aw lo lo mei ding i, lungawi um nasa ti kha mah Thuthang Ṭha kan rak ngâi i, thazang kan ngah chiau ding a zum um, keimah khal bulpak in thazang ka rak ngah nasa ti mi te kha ka run rêl mâi sa duh. Siapai par ah lungawinâk tampi kan nei, Pathian in thlaw lo suah in lang hmang vivo hram seh. Amen. Amen. A si len ti tuichan ah chun thangṭhatnâk hla in sak saktu ding Neneite kha kan rak sawm ding i ti, thu te kha na man si le in rak share sak ding in ka run sawm. Sui khuapi ah ti hla ka sak lem. Dam lai leitlun chamsiat mi ram ah famkim lo in leng hmanung, famkimnâk ram vang khuapi ah chun kan lungduh mual a kim ding. Nitlâknâk khalh lam ral ah intlantu mel kan hmu ding. Leilung siatchâk nâk mual a hlo ding a mawi mi Sui khuapi ah. Tufa no lal lennâk zai aw na theidangnâk a um lo ding. Hnam tin ṭawng tin tual kan leng zâ ding a mawi mi Sui khuapi ah. Nitlâknâk khalh lam ral ah intlantu mel kan hmu ding. Leilung siatchâk nâk mual a hlo ding a mawi mi Sui khuapi ah. Lei nun zân thim hi a ral tikah Zion khua a vang thlang ding. Duhdawt tuichang dâi ah kan chawl ding a mawi mi Sui khuapi ah. Nitlâknâk khalh lam ral ah intlantu mel kan hmu ding. Leilung siatchâk nâk mual a hlo ding a mawi mi Leilung siat ca nak maw a hlo ding a mawi mi sui khawpi ah. Ka lungawi, sunhnâk Bawipa'n cho hram seh. Sui khuapi ah ti hla ka sak lem. Amen. Kan lungawi nasa ti thangṭhatnâk hla in saktu Neneite par ah, pi le in ti, hla sak ti vek le awn reng tuk in awih lo hmanh ah chan te ngâi thupi in, video te rak record ti ti vek i in rak share sak i, chan nan ngâi thupinâk hi, hmailam chan khal ah kai in, kan ngâi thupi vivo kei, Pathian ram hrangah kan pêk vivo kei uh timi te tla kha ka run sawm aw duh. Neneite Pathian in hmailam chan ah lo hmang vivo hram seh. Amen. A si len ti Malhlu te kha hla pakhat te share ding kha in rak ralrin sak aw la ti. Chumi hla ah Pathian in chan ṭha in pe si le, thaizân chan neitu ding pawl run sim theihnâk ka nei ta ding. Chairperson in ṭuan saktu ding ah upum te, Bible zoh lo ah Risa Hlu te, chule solo ah Temen kha pawl kha thaizân i chan hmangtu ding an si ti. Chule zokhal taimâk suah tein kan rak khawm kei uh thaizân kha ti i, ziang ha thusuhnâk in mikhun te pawl tla ti 12 lai a rak thleng i lungawi um sa ti, chumi pawl kha run sim fiang in, ziang ha chan kan hman ding ruangah, zokhal kan theih fiang lo mi, kanmah i kan suh lo mi, khal mi an rak suh mi, kha kan rak theih fiang lo mi tampi a um ding ruangah, zokhal kan pelh lo tein kan rak khawm chio kei uh timi te kha ka run sawm aw duh. Besi, tuizân i Pathian thangṭhat a rak khawmtu nan zate par ah, Pathian in thluasuahnâk thar lo pe chio hram seh. Amen. Amen. A si len ti tui chan ah chun, Hlu te in hla in run share sak aw la, chule hla chem tikah kha, siapa in kawh nawn ṭul lo in thluasuah pêknâk in kan chan kan ti chem ding. Kan ram leh kan miphun hrangah nunnak pêk in kei ka fe ding. Bawipa na chahnâk tel lo chun, keimai fimnâk leh thiamnâk chu lamzin hrêk hmanh a thleng thei lo. Bawipa na chahnâk in i hruai. Thlarau, thlarau saltang pawl aw, suan nâk chinchin in hrem hai maw. Thlarau rilrawng leh tihal in runtu nei lo an hrum an ai. Thih leh thih nun leh Mitthli tla in ka sim ko nan, an theithiam lo, an zum duh lo. Nun an neih theihnâk ding si chun, kan nunna khal biak ṭheng par ah ka hlan ko ding an hrang ah chu. Thlarau, Thlarau sal tam bawl aw, sual na cik cin hreng hai maw? Thlarau rilrawng le ti hâl in, runtu nei lo an hrum an ai. Thi le thih, nun le nun ti in fe in sim ko ding. Thlarau, Thlarau sal tam bawl aw, sual na cik cin hreng hai maw? Thlarau rilrawng le ti hâl in, runtu nei lo an hrum an ai. Thi le thih, nun le nun ti in fe in sim ko ding. Asi le, thlachamnâk kan nei pei. Tuizân ah Pathian Thuthang Ṭha online hmang ngaitu fanu fapa nan zate hnenah, thiam dah lo mi kan Pa Pathian duhdawtnâk, kan Bawipa Jisu Krist zângfah ṭhatnâk leh Thlarau Thianghlim umpi lam hruainâk tu um tak chu tuisin kumkhua tiang nan zate hnenah hmun châm chin hram seh. Amen. Kan lungawi, kan lungawi tuk.